Sahabat YKB, puji syukur kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong perenungan saat ini diambil dari buku renungan Wasiat yang dia pung judul Kembalilah. Berdasarkan Mazmur pasal 90, ayat perenungan ada di ayat 3. Engkau kas kembali manusia kepada debu dan bilang, "Kembalilah, hai anak-anak manusia." Sodara-sodara, semua orang pasti su tau hidup ni ada dia pung batas. Kotong semua akan kembali ke Sang Pencipta. Ada seorang filsuf dari Jerman, Martin Heidegger, dia bilang begini, "Waktu kotong lahir tu, kotong su menuju kematian." Aduh, betul ang. Kotong son sadar ma kotong semua ni ada menuju pi. Mau sembunyi di mana o? Son bisa. Sodara-sodara, firman Tuhan hari ini bilang, "Kembalilah, hai anak-anak manusia." Tuhan kas kambali sang kotong ke debu, karna memang Tuhan cipta kotong semua dari debu. Tapi kotong son usah takut, karna Tuhan yang menciptakan sang kotong tu adalah Tuhan yang Maha Pengasih. Tuhan ju mau supaya kotong hidup di dunia ni bahagia. Jadi kotong perlu berdoa sama seperti pemazmur, supaya kotong bisa menghitung hari-hari hidup yang Tuhan berikan kepada kotong, dan kotong bisa jadikan hidup ini berguna bagi Tuhan dan bagi sesama. Jang ko kotong hanya paredo kotong pung hidup deng hanya hitung kotong pung harta benda sa. Nah, te son sadar, tidor bangun, tidor bangun, te matahari su miring. Ma masih banyak yang kotong bolom bikin untuk Tuhan. Sodara-sodara, memang menjalani ini hidup ni ada dia pung susah, ada dia pung senang. Tapi kotong tetap harus menghargai ini hidup. Jang ko kotong kalo talalu susah dengan beban yang berat, lalu pi ambil jalan pintas, son mau hidup lai. Ini penting untuk kotong perhatikan, karna sering terjadi yang begitu. Lebe-lebe ana-ana muda dong, son bole. Semua Tuhan yang atur. Segala sesuatu ada dia pung waktu. Dan bila tiba saatnya, Tuhan bilang, "Kembalilah, hai anak-anak manusia." Dan kotong son bole rampas Tuhan pung hak. Kotong pung tugas hanya berdoa, memohon kekuatan, memohon hati yang bijaksana, supaya kotong tetap berguna untuk Tuhan dan untuk sesama. Dan bila tiba saatnya, Tuhan bilang, "Kembalilah, hai anak-anak manusia," kotong su siap. Jang ko Tuhan bolom panggil, kotong su makdadoto pi. Tuhan yang mengatur kotong pung jalan hidup. Demikian firman Tuhan pada hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.